Azul inelmaden d tinelmadin, ssutreɣ ad tilim g ufra. Didun aselmad Muḥemmad Xizzu, aselmad n tutlayt tamaziɣt g tinmel Kum Lwaḥda 2 g tmehla tasgawant n Bujdur. Ass-ad ḥeyyleɣ-d iluɣma n tnalit ganin semmus n iluɣma. Semmus. Alaɣmu amezwaru, aseqsi da ittini ad zdiɣ ku taguri d uwlaf-ns. Dari kraḍ wassaɣn d kraḍt n twlafin. Ad ẓreɣ ku assaɣ zdiɣ-t neɣ d ku taguri zdiɣ-tt d twlaft d sis iẓlin. Ad ẓreɣ taguri tamezwarut igan s wassaɣ tamsulaft. Ayyuz, anix tella tmsulaft x twlafin-ad? Anix tella tmsulaft? Ayyuz, tad ad igan tamsulaft. Taguri tis snat neɣ d assaɣ wis sin, win tirra. Win tirra. Manza win tirra? Ayyuz, wad ad igan win tirra. Wad ad igan win tirra. Taguri tis kraḍt, amssuds n ufus. Amssuds n ufus. Ayyuz, wad ad igan amssuds n ufus. Alaɣmu wis sin da ittini ad ariɣ ku amḍan s isekkiln. Ɣur-i neɣ d dari imḍan ad tn-araɣ s isekkiln. Ad ẓreɣ amḍan izwarn ma ad iga s wassaɣ. Ayyuz, semmus. Semmus. Iḍfer-t-id sḍis. Sḍis. Iḍfer-t-id sa. Iḍfer-t-id sa. Tam. Tẓa. Aseqsi da ittini ad ẓreɣ sawleɣ. Tawlaft-ad ad dig-s ẓreɣ kraḍt n tnelmadin. Kraḍt n tnelmadin. Gant calan tazzla. Ad tnt-ssudseɣ mantnna igan tamzwarut, mantnna igan tis snat, mantnna igan tamggarut. Ad nẓer. Ayyuz. Tad ad igan tamzwarut, tḍfer-tt-id tis snat, tḍfer-tt-id tmggarut. Ayyuz. Alaɣmu wis kuẓ da ittini ad smunɣ taguri d uwlaf-ns. Ɣur-i kuẓt tguriwin, ilint ɣur-i neɣ d ilint dari kuẓt n twlafin g igr n tunnunt neɣ d iẓlin s tunnunt neɣ d rryaḍa. Rad ẓreɣ ad zdiɣ ku taguri d uwlaf-ns. Ɣur-i tawjja n uḍar, tazzla, tawjja n tezgawt, acucc. Ad zdiɣ ku taguri d uwlaf-ns. Ad nẓer taguri tamzwarut, ayyuz, tawjja n uḍar. Tḍfer-tt-id tazzla. Tḍfer-tt-id tawjja n tezgawt. Amggaru, acucc. Acucc. G ulaɣmu-ad iggran ttreɣ inelmaden-inu ad ssudsn isekkiln afad ad aran taguri d-yusan. Ad afeɣ tiguriwin. Ɣur-i isekkiln am umezwaru. S umedya, yaz, yar, ya, yam, yu, yaw, ya. Ad ẓreɣ man taguri iɣ ssudseɣ isekkiln-ad. Taguri amezwaru, ayyuz, amezwaru. Taguri tis snat neɣ d isekkiln lli llan gis yak, yaḍ, ya, yar. Ad nssuds isekkiln ad aɣ-tf taguri kraḍ. Kraḍ. Wis kraḍ gis ya, yas, yas, yad, yu, yam, yas. Ad nssuds isekkiln naf taguri amssuds. Amssuds. Tamggarut, yat, yay, yaɣ, ya, yaḍ, yat, ya, yar. Ad aɣ-tf taguri taɣerḍayt. Taɣerḍayt. Taɣerḍayt.